Ghellâ' bhâi pon bâdâ kabhâr, bherrâs jhâlân nèka lebbi pon lebbi saghâmè'. Nèka, kaulâ ta' onèng asal bherrâs jhâlân nèka napa. Mangkana tinggi rus-urus bherrâs sè biyasa èghibâ lan jhâlân. Tinggi congngo' ta' sèla ancor kabbhi. Bahkan sè ironis, ta' sakonè' manto èosir so mattowa ghârâ-ghârâ èabâsaghi ta' andi' lako. Nèka bahaya, sempitta pèkkèran nèka. Dhâ' mon manto ustad, negghu' kètab, negghu' tasbih, pa' alako akartang ka tengnga sabâ. Nèka. Dhâ' mon mattowana paddhâng ka lako malolo, èngghi mon ghun sabulân du bulân, negghu' kètab so tasbih toro'. Sataon ta' kalowar, kètab so tasbih malolo, ngoca' mattowana, "Lapar binè, Cong, pos-pos kètab bhâi so tasbihna." Nèka santa' ghâllu mattowana nèka. Santa' ghâllu, paddhâng ka lako malolo. Nèka. Mano' nèka mangkat ghu-lagghu, molè lem-malem, tadâ' carètana mano' molè lapar. Ghu-lagghu mangkat lapar, lem-malem molè kennyang. Padahal ta' ngibâ molè pakan ka bun-lèbunna, kecuali andi' tangghungan budu', buru ngibâ'aghi. Adâ' carètana mano' matè kalaparan. Sè matè kalaparan, sè è lem korong, kaloppaè ta' èpakanè. Mon sè bânnya' bhâ' ta' kèra matè kalaparan. Ètangghung bi' Allah Ta'ala. Sarè mangkat ghu-lagghu, molè lem-malem, dijamin kennyang. Ètangghung bi' Allah Ta'ala. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، sahibal fadilah, para kiyaè, para seppo, para asatidz, para ghuru ngajhi, tanpa kecuali dân kaulâ moljâ'aghi, salèrana Bapak Kepala Desa, Desa Larangan Dâlem, sareng sadhâjâ aparatur desa sè sempat terundang bân sempat rabu. Para famili, para ahli mahabbah, tan-tarètan, tatangghâ, ca-kanca sè jhughân berkenan rabu, ka sadhâjâna tanpa kecuali dân kaulâ moljâ'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabâb rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è kasempadhân saat mangkèn, dân kaulâ sareng para ajunan èpastè bisa samè-samè nyambhâdhânè onjhângan sahibid dakwah, sahibis surur, Nanda Bahrul Amin sareng sadhâjâ keluarga besar, dalam rangka syukuran sekaligus salameddhân terlahirnya anak kedua dari Nanda Bahrul Amin. Sè ka'dimma, cara kaifiyah macem ka'dinto, aropa'aghi sala sèttongnga format pengamalan ajaran Islam. Sè dâlem ajaran Islam bâdâ pan-saponapan al-walaimul masnunat, bânnya'-bânnya' walimah sè andi' hokom sonnat. Bâdâ tello' walimah sè berkaitan bân kalahiran panèka. Walimah panèka alo-parlo, jhâng-onjhâng bhâlâ, ngonjhâng tatangghâ sadhugâna kamampowan. Nèka èkoca' walimah. Nèka sadhâjâ walimah nèka hokomma sonnat kabbhi, tadâ' sè wajib. Makè walimatul arus, amantanè ana', hadissa sonnat. Baru dhâddhi wajib manabi ènadhârraghi. Ketika dinadhâr, maka hokom aobâ wajib. Lha, terkait bân kalahiran, nèka bâdâ tello' walimah. Pertama, walimatul wiladah. Nyalameddhi kalahiran sè ampon terlahir, pottrana salamet, dhâ' seppona salamet. Nèka bâdâ walimah. Kèng Madhurâ ta' kaprah. Ollè pèttong arè, nèka sonnat ècekka'è nyama. Bâdâ walimah polè èkoca' walimatut tasmiyah. Salameddhân nyabâ' nyama. Lha, marè ghânèka ènyambellaghi kèka, nèka bâdâ walimah polè, èkoca' walimatul aqiqah. Lha, praktek nèka neng Madhurâ mentradisi dhâddhi sèttong acara malang arè. Nah, berarti malang arè nèka kompolan dâri tello' walimah. Dhâddhi, mon maruju' ka hokom aghâma, berarti malang arè nèka cocok modâ. Karena kodhu tello' kalè pas èlakowaghi sakalèyan. Dhâddhi, mon nyarè dâlilla malang arè neng kètab ta' mangghi. Karena yang ada dalam hukum Islam adalah walimah-walimah. Napa nèka menyalahi hukum Islam? Bhunten, ta' sala. Karena agama mengatur aturan dasar, tapi praktek di lapangan nèka agabung bân budaya dan tradisi yang dibenarkan bân agama sepanjang tradisi nèka tidak melawan hukum agama. Bân nèka ta' padâ per daerah. Kan mangkana malang arè Madhurâ, Mekkasân Sumenep saos ta' padâ. Sampang Bhângkalan ta' padâ, napolè kalowar kapulawan. Ghi' orèng fanatik kadhâng ta' paham ka aghâma, pas ghâmpang nyala'aghi orèng malang arè. Palèng sarè ta' nemmo dâlil. Makè ayam geprek tadâ' dâlilla, para sadhâjâ. Adâ' dâlilla. Kassa' palèng sè bâdâ dâlilla rèng nyambelli ajâm. Palappa kodhu soccè. Tapè kan tradisi. Nah, dhâddhi nèka bâdâ tello' walimah sè akompol dâlem sèttong acara. Pas malem mangkèn nèka polè, niyaddhâ Sumardi nèka amolodhâ. Kan mangkana bânnè nèka bâdâ buwâ-buwâ'ân nèka. Nah, nèka tandhâna jhâ' amolodhâ. Nah. Pangarèn Sumardi nèka sabâ' ghu' malem, karena ghu' malem taghâltung. Karena ghulâ ghu' malem ponè sè duwâ' marè-marè somarè, sapa teggher ta' kennengngan. Nèka mangkèn nèka. Dhâddhi nèka jamak takdim so molodhân nèka. Nah. Dikarenakan pon kadhung niyaddhâ, ta' napa. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Niyaddhâ orèng iman bhâghusân bân amal. Maksoddhâ, karena niyat bisa dâpa' ka kennengngan sè ta' bisa èdâpa'è amal. Ghi moghâ-moghâ sajjhâna sohibul bait, baik tello' walimah nèka kaangghuy nyokkorè bân adu'aaghi, tamaso' sambhungan dâ' Ghustè Rasulullah, moghâ-moghâ dhâddhi amal ibadah sami-sami èkatarèma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, walimah nèka napa, para sadhâjâ, terkait bân kalahiran, nèka tojjhuwân utamana ungkapan rassa bhungana abâ' dâ' Ghustè Allah, sokkorra abâ' dâ' ka Allah, bân nyambhungngaghi du'a kasalameddhân sè èlakowaghi bil jamaah. Anapa ana' nèka ma' kodhu èkabhunga, para sadhâjâ? Karena situasi, dhân ghulâ mator, situasi mangkèn nèka kita dalam keberadaan, terutama masyarakat petani kelas menengah ke bawah, nèka bâk moso bingung. Dhunna bhâko jân ka attas, biyasana jân larang, tapè sajân modâ. Nèka petani tembakau nèka ètèmbhâng transaksi perdagangan sè laèn, nèka terhitung palèng lemah. Anapa? Karena ketika muncul di petani, sè ngarghâi orèng sè mellèya. Tapè ketika maso' pabrik, kalowar dhâddhi roko', sè ngarghâi orèng sè ajhuwâl. Kan patah bâli', kan? Panèka, dhâddhi, nèka bukti kelemahan petani. Anapa mon ghi' aropa bhâko, ghi' ta' bentuk roko', ma' sè ngarghâi sè mellè? Nah, sè ajhuwâl ta' bisa ngarghâi. Dhing maso' pabrik dhâddhi roko' kalowar, pas aobâ. Sè ngarghâi orèng sè ajhuwâl. Masa' mellè roko' sè ngarghâna dhibi' sè mellè? Èsoro molè bi' ajhuwâl nèka. Nèka mangkèn dalam kebingungan ètambâi naiknya harga BBM. Biasana neng Indonesia nèka harga BBM diikuti dengan naiknya harga-harga yang lain. Ghellâ' bhâi pon bâdâ kabhâr, bherrâs jhâlân nèka lebbi pon lebbi sagâmè'. Nèka, ghulâ ta' onèng asal bherrâs jhâlân nèka napa. Nanti ngurus-urus bherrâs sè biyasa ghi' bâlân jhâlân. Dhing congo' ta' sè la ancor kabbhi. Nèka mon ongghâ sakalè, nèka diikuti bân harga-harga sè laèn. Indonesia nèka ghi' negara berkembang, ta' maju. Mon negara maju, naik dan turunnya harga BBM tidak berpengaruh terhadap harga-harga yang lain. Nèka negara maju. Sementara Indonesia ta' sanèka. Dhân ghulâ, para sadhâjâ, mator dari sisi dimensi agama. Artinya apa kita menyikapi, para sadhâjâ? Keadaan macam panèka èstona ta' kodhu èkala' panik. Karena ketika panik, terkejut, susah, ruwet, maka sebelum kenaikan harga BBM nèka nombuwâghi masalah, maka pon aghâbây masalah kaadâ'. Ya, kita nèka pèkkèran sè kenceng ghi masalah kaadâ'. Padâ bân orèng andi' panyakèt maag. Ètoraè kol 8 kodhu ngakan. Dâpa' kol 8 ta' nemmo sè èkakan. Sè dhâ'âr ta' tanto ngèbâ panyakèt, pèkkèran la ruwet kaadâ'. Anapa kol 8 ta' ngakan, rèya? Ngakan panyakèt. Lè pèkkèran. Nah, kan mangkana laporan dâri sè ajâgâ rumah sakit jiwa nèka meningkat terros nèka. Rèng ghilâ nèka jhân atambâ. Masa' jhân atambâ terros rèng ghilâ nèka? Nèka. Stres. Lah, dhân kaulâ mator dâri pandangan sisi agama. Mora bân malarat rasikkè nèka ta' èokor so modâ larangnga bhârâng. Bukan barometer. Dhâddhi, panjhennengngan, bhârâng larang ta' tanto malarat, bhârâng modâ ta' tanto ghâmpang. Ghulâ ènga' lambâ' ghi' kana'. Dhân ghulâ ghi' kana' lambâ', napolè sè seppowan. Orèng ka Mekka ta' dâpa' 1 juta. Sepeda motor L2 Super, mon Yamaha, mon Honda, Honda 90 Astra. Kassep anyarra 250.000. Sepeda jengki sè anyar 55. Anapa jhâman nèka ma' rang-rang rèng ka Mekka? Rèng andi' motor malarat, sepeda malarat. Jhâ' modâ nèka ma' ta' lem-mellè. Ghân saghuruncu. Ta' bisa. Ka Mekka ta' dâpa' 1 juta. Baru kemudian ghulâ bâri' pondhu 1,5 juta ka 2 juta. Karna emmas 1 gram ta' dâpa' 20.000. Tapè bhunten, orèng ta' pas soghi kabbhi makè la dâ-modâ. Nèka. Mangkèn, hajjiyân patokan pertama kodhu nyetor 30, baru ollè nomor porsi. Itu pun belum berangkat. Orèng hajji kabbhi. Mon nyetor mangkèn, can Kasi Haji kodhu 30 taon sè mangkat. Ta' dâlâ marè 3.000 nèka ghânèka. Bânnè ghun nyèbu. Nyetor la omor 40. 30 taon, kan. Lha, anapa mangkèn nèka orèng ma' kèta' ghâmpang nèka? Mellè motor ghâmpang, sepeda ghâmpang, apa ghâmpang. Padahal bhârâng larang. Ah, berarti razekkè nèka ta' èokor so modâ larangnga bhârâng. Dhâddhi, ongghâ jangan panik, toron ta' parlo kabhunga. Nèka hadapi semuanya. Razekkè nèka okoranna di aturan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh. Nomor 2, sering bâdâ bu-dhâbuwân, malah bânnya' tamoy nèka curhat ngadhâng kaulâ. Dhân kaulâ bânnya' ana', Kèyaè. Adâ' dhân kaulâ lako lo' ta' mèlo dhi' ana'. Nah, bhâsa kantha nèka mon ka Qur'an ta' cocok, dân. Anapa? Bhâsa kantha nèka seakan-akan razekkè nèka sèttong èbulghâmbuli. Padahal razekkè nèka so ana' nèka laèn. Tegas Allah adhâbu, "La taqtulu auladakum khasyata imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum." Nèka bâdâ dua ayat sè kennengnganna ta' padâ, sorat laèn, coma redaksinya hampir sama. Sèttong adhâbuna Allah, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum," sèngko' nangghung rasikkèna bâ'ân rèng towa bân ana'na. Neng ayat laèn, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum," sèngko' nangghung rasikkèna ana' bân bâ'ân rèng towana. Padâ èsebbhut duwâ' bi' Allah. Rasikkèna ana' sareng towa berarti palaèn. Ya, dhâddhi artèna ana' nèka ta' ngampong ka rasikkèna rèng towa, rèng towa ta' ngampong ka rasikkèna ana', bârâsikkè bâng-sèbâng. Ya, berarti bilâ ana' lahir, berarti abhâreng so rasikkèna. Abhâreng so rasikkèna. Berarti Bahrul Amin sè pakalè sarè nèka, berarti sombherra rèng kaempa', sombherra abâ', sombherra binè, sombherra ana' duwâ'. Molaè bâri' kan sombherra tello', mangkèn sombherra empa' sè sarè. Berarti rasikkè jhân atambâ. Lho. Dhâddhi ta' parlo ghâbây ro-moro'a. Ambu jhâ' patè ta' santa', ambu dhâbuwân, "Dâ'-tadâ' lo ta' mèlo dhi' ana'." Èpèkkèr polè, para Ghustè, mon bânnè ana'na sè matadâ', sèra, èbâghi ka tatangghâna. Kan ghun ana', itu pun kewajiban. Bân rasikkè nèka sombherra bânnè lèbât lako. Nah, nèka sè kenceng kita nèka picik pèkkèran nèka. Neng Qur'an dhâbuna Allah sombherra rasikkè nèka bâllu'. Bâllu' macem sombherra rasikkè. Sèttong lèbât lako. Mon lèbât lako, ghi jelas kodhu lako. "Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Nèka dhâlil rasikkè sè kodhu lèbât lako. Mangka bi' Allah èparènta, "Fantashiru fil ardi," mencar, jhâ' neng-enneng malolo neng bhumè, "wabtaghu min fadlillah," sarè paparèngnga Allah. Nèka sè lèbât lako. Ketika sè lèbât lako buntu, maka sombherra rasikkèna karè pètto'. Karè pètto'. Kèng kita nèka salekko pèkkèran, mon lako buntu akantha ta' nemmowa sè èdhâ'âra. Dhâ'ka bermuara ka lako malolo. Mon èajhâk kancana, dâpa' ka compo'na pas èabâsaghi temmo. Romana kancana rajâ, èssèna romana bhâghus, kendaraan pakalowar kendaraan bhâghus. Pertanyaan pertama, panjhennengngan pas adhâbu ka kancana, "Apa èkalako bânkè?" Nah, pas lako. Ya muncul ka lako malolo. Èsangka rasikkè lèbât lako. Bahkan sè ironis, ta' sakonè' manto èusir so mattowa gara-gara èabâsaghi ta' andi' lako. Nèka bahaya, sempitta pèkkèran nèka. Dhâ' mon mantona ustad, negghu' kètab, negghu' tasbih, pas alako akartang ka tengnga sabâ. Nèka. Dhâ' mon mattowana paddhâng ka lako malolo, èngghi mon ghun sabulân du bulân, negghu' kètab so tasbih toron. Sataon ta' kalowar, kètab so tasbih malolo, ngoca' mattowana, "Lapar binè, Cong, pos-pos kètab bâji' so tasbihna." Nèka santa' ghâllu mattowana nèka. Santa' ghâllu, paddhâng ka lako malolo. Nèka. Manossa nèka tawakkal, la kan neng èlmo tasawuf, tadâ' hèwan nèka punya sifat tawakkal, pasra ka Allah, malebbihi mano'. Mano' nèka mangkat ghu-lagghu molè lem-malem, tadâ' carètana mano' molè lapar. Ghu-lagghu mangkat lapar, lem-malem molè kennyang. Padahal ta' ngibâ molè pakan ka bun-lèbunna, kecuali andi' tangghungan budu', bhuru ngibâaghi. Adâ' carètana mano' matè kalaparan. Sè matè kalaparan, sè è lem korong kaloppaè ta' èpakanè. Mon sè bânnya' bhâi ta' kèra matè kalaparan. Ètangghung bi' Allah Ta'ala. Sarè mangkat ghu-lagghu, molè lem-malem, dijamin kennyang. Ètangghung bi' Allah Ta'ala. Lamon mano' sè bi' Allah Ta'ala ta' èberri' akal bân pèkkèran samporna kadhâ' manossa, ta' kalaparan, napa polè manossa? Nah, nèka mon pèkkèr lanjhâng. Dhiyâ rasikkèna manossa nèka èokor so omor. Omor 60, mesthè rasikkèna 60. Kan mangkana lem ajaran Islam, mon lebbi matè, rasikkèna lebbi, èdu'um sebagai warisan ka potona. Karna orèng matè ta' ollè ngibâ dhunnya ka alam kubur. Nèka okoran. Ya, karna neng Qur'an, nèka dilalan Qur'an. Lafat amal neng Qur'an nèka bâdâ 358 lafat. Amal, amal nèka bhâsa Arab, bhâsa Qur'an, amalun, ca' Madhurâna lako. Nèka jumlana lafat amal, 30 juz nèka, bâdâ lafat amal, sè amana lako, jumlana 358. Bâdâ lafat rizqun, amana rasikkè, jumlana 118. Kan jâu, kan? Nah, kacèk. Ketika èjumlah, èkorangè, 358 lafat amal, lako, èkorangè rasikkè, karè 240. Berarti petunjuk Qur'an bâdâ 240 lako ta' berurusan so rasikkè. Dhâddhi panjhennengngan mon alako maso' ka sè 240, jhâ' rep-arepan ollè napa? Berarti maso' ka sè 240. Nah, kan mangkana, mon merantau, hati-hati, jhâ' kalèro niat, nyarè paparèngnga Allah, "Wabtaghu min fadlillah," sarè rasikkèna Allah. Jhâ' niat nyarè lako. Dâ'emma'a bânca? Nyarè lako. Iyâ tolos. Molè rajâ otang. Tinggal pèssèna Allah. "Wabtaghu amalan, wabtaghu min fadlillah." Rasikkè sarè. Nah, kan mangkana, dalam situasi apapun kita nèka kodhu, sèttong, kodhu usaha, nomor dua, jhâ' sampè' ngèrangaghi sifat tawakkul, tadarru', sambhung dâ' ka Ghustè Allah. Karna sè ngator rasikkè nèka Allah. Kita nèka mon terro ghâmpang rasikkè, maka kodhu semma' ka sè adu'um rasikkè. Pa' kalèbun du'um bherrâs misal, kèng pa' kalèbun nèka moso. Ta' mèlo, ghun ngèdhing kabhâr. Karna amoso so sè adu'um. Lah Pangèran kadu'um rasikkè Pangèran. Terro ghâmpang, jhâ' kamoso Pangèran. Napa sè èpakon Pangèran? Toro'. Ghâmpang. Mon la semma' nèka, makè ta' mènta èberri'. Nèka la semma'. Abdhina ta' toman adu'a, èberri' bi' Allah Ta'ala. Apa bi' jhâ' bâ'na semma' ka engko'? Pangèran nèka moso, mènta li-bâliyân ta' èberri'. Apa bi' jhâ' bâ'na moso ka engko'? Nèka kita nèka jhâ' ngambuwâghi lako. Sambi tadarru'. Sambhung ka Allah, torè jhâlân terros, usaha. Dâ' remma bhâi hasèlla nèka pon pemberian terbaik, moghâ Allah subhanahu. Ta' parlo kèr-pèkkèran ka rasikkèna orèng, jhâ' bâimbâ ka rasikkèna orèng, jhâ' bâimbâ ka pabherri' Allah Ta'ala dâ' ka orèng laèn, karna dhân kaulâ tong parsèttongnga manossa, tong parsèttongnga makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sè bertanggung jawab urusan rasikkèna sampè' ajhâl terakhir dân panjhennengngan. Moghâ-moghâ karèna omor dân ajunan paberkadhâ bi' Ghustè Allah, sabarokana silaturrahim, barokana tausiah, barokana Maulidir Rasul, termasuk shalawat bân sedekah ka sadhâjâna di samping Shahibul Bait, bhâdhân kaulâ bân ajunan padâ mèlo barokana bân mèlo ghânjhârân sambhungan dâ' Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allahumma amin. Hadanallahu ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.